What's up, gaat Nuɛr? Diɛ cä la ben kɛ video wala diɛ ci la ma video reaction dɔŋ la kɔn gal lɛ ŋuɔn. Lɛn la ben nɛn wala kɛ video dɔŋ lɛn la cum ni yɛ thin wala dɔŋ lɛn la man cara yɛ. Kɔn gaat Gambɛl wala kɔn gaat Nuɛr kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱t kɔn thin. Ti cieŋ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Rut kɔn kä jiɛ kɔn kä jiɛ tɛkɛ dan nɛ kɔn ti ŋuan li̱w kä South Sudan. Gaat kɔn gua̱a̱ kä Gambɛlɛ wala kä Ethiopia gua̱a̱t kɔn thin. Ɛ gaat ti ŋuan ti li̱w kä kui̱ drug addict tinɛ. Mɛka ti ŋuan lɔŋ ti bɛc rut kɔn kɛ wala ti guic kɔn kɛ bɛc ji̱ ciaŋ dan kɔn gaat Nuɛrɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni yɛ ci Kuoth kɔn cak thin kɛ purpose. Purpose ɛmɔni jɛ la kula go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ bi raan a ŋa̱c mi ci raan Kuoth ci raan a thiec ji̱ tɛkɛ dɛ wala mi ci Kuoth thiec ji̱ tɛkɛ du. Bɛ i̱ nyuɔ̱th purpose gɛn ɣöö Kuoth la ya lath ɛ ji̱ duɔɔrä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kulɛ tekɛ mi ŋäc ɛ thi̱n wala dɔ̱ŋ kulɛ lɛn thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ muak diaal a jekɛ ni kɛ määth. Bɛckɛ ci ɣöö ci kɛn bɛc muak diaal bɛckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cak kɔn thi̱n bä bɛckɛ. Ciɛ jɛn gua̱a̱ cieŋädan mɔ wala gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi kɔn te thi̱n amäni ciɛ jɛn. So bi kɔn ŋa̱c a gua̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n amäni cak kɔn thi̱n kɛ purpose. Kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn te duɔ̱ɔ̱r mi lɛt kɔn cak kɔn thi̱n kɛ tëë. Jɛn kualɛ ben ka idea jɛn mi yusi cɛ hit ruaŋ. Cɛ smoke ni tɔkɔ weed ni cigarette. Use kɛ tɔtɔnä use kɛ kɛ ku duɔ̱ɔ̱p away kui̱ci. Ku kan ku life kui̱ jak wä bɛ kɛn kɔɔth yɛ. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n amäni go̱o̱r ɔ bi purpose bi ŋa̱c a gua̱a̱. Cu go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ cäŋ kɛ ciaŋ dɔ̱ŋ ci raan nɛ ci raan mi ci nɛn kɛ. Kɛ ram mɔ cäŋ a ciaŋ mɔ a billion mɛ cär ci ram mɔ. Kä jɛn ɛn kiɛ rɔ ni ŋa̱c jɛn ŋa. Kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä go̱o̱r ɔ bi ŋa̱c jɛn ŋa. Bɛ jɛ lɔŋ dɔŋ mi kini purpose kini ŋa̱c. Bɛ jɛ lɔŋ. So wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnä cakɛ ji̱ thi̱n kɛ luɔt. Cakɛ ji̱ thi̱n kɛ bi duɔl bä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci dee bä nuɛth wi̱ny kɛ wal dɔŋ ci dee bä nuɛth tëkdu. Dɔŋ cieŋ ram mi cɛ lat mi tëë mi ci raan a lat jɛn bi yio̱w kulɛ jakɛ. Ŋɔ̱a̱c ni ɣöö ci ram mi cɛ tɛ yio̱w mɛn bä tɛ yio̱w wan mi wä lat. So it's difficult. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɔ bä ciaŋ technology kä mi kini ŋa̱c bä bɛ jɛ lɔŋ ko ciaŋ technology kä jɛn ku kɔl wä thi̱n dɛ. Ni ti ŋuan lɔŋ dɔŋ la ran nɛn kɛ social media. Tɛ lɔcdɛ jiɛk lɔcdɛ ti ŋuɔ̱tdɛ ran liŋ bi liŋ ɣöö ti ram ci rɔ nɛk kɛn ŋä ruat. Ɣöö dɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kini passion. Kini diɛl kɛn a pɛ luac pɛ mi kini kɛ kɛp kɛn da̱a̱r ɔ kɛn wala mi kini ŋa̱c. Bɛ jɛ lɔŋ ko wi̱i̱ ko wi̱i̱ cop gua̱a̱ dɔŋ ci ram mi cop thi̱n. Ci wä jäk ci ta̱a̱r wä jäk. Rɔ bɛl run bu rɔ a gula tuk dɛ ni ci gula wu dɔŋ jɛn ta̱a̱r tɛ jɛ ram mi. Wulä tuɔ̱ŋ ɛ. Kan ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö ŋu. Can video wut ɛmɛ can ɛ män guic ɛ. It's frustrating. I'm trying to listen to God. I got my own flesh and my pulling me here, my own desires. My family, my friends, all these things is distracting me from the truth, and it's difficult to give in, especially when you're young, man. But if you can go through it, you'll come out like gold. If I can go through the fire. They don't want to go through the fire. They want to get the lotto and go to Jamaica and the Bahamas and do their own selfish thing. But he said, if you wait till I exalt you, I give you the desires of your heart. But it's difficult to wait because everybody in a hurry. Technology, it's fast. It's in a hurry. They angry. They frustrated. They got time. They on the cell phone. They want to text message you. Y'all in the same car. You gonna text message him? He right there. You know what I'm saying? Everybody in a hurry. I don't know where they going, but when they get there, oh, they gonna be sorry. The faster you try to get there, that career, that money, and you gonna figure it out that, man, it was the journey. It was not the destination. You was in a hurry to get there, to come up, to be this, to be that. And when you get there, you gonna feel discouraged more than you did before you even started. Cara ta ci a guicɛ. Uda wana cuma na. Kɔn video ri pa kɔn react la mɔ. Panu ge. Mi go̱o̱ri ɛn a bia lara comment. So wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ go̱o̱r ɔ bi ji̱n ɛ ram rɔ ŋa̱c bi muɔ̱n. Bi go̱o̱r ɔ ta ci na caŋɛ ja jɛn bi go̱o̱r ɔ wä caŋɛ. Ami tɛ yio̱w tɛ yio̱w ta na mi ŋa̱cɛ ta tɛ background na mi ŋa̱cɛ kɔ. So peace out.